މިހާރުވެސް ތިބޭފުޅުން ހަޔާތުން އަމިއްލައަށް ވަޒަން ކޮށްލިޔަސް، އިނގިލިން ގުނާފަ ބައިވަރު އެއްޗެހި ތިބޭފުޅުން ވިދާޅުވާނެ. ތިމަންނަ މިވެނި މިވެނި ކަމަކަށް އެދި ދުޢާކުރީމަ ތިމަންނަ އެކަން ކޮށްދެއްވީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ. އަޅުގަނޑު ރައްޓެއްސަކު އަޅުގަނޑު ކައިރި ކިޔައިދިން ހާދިސާ. މިހާރުވެސް އޭނަ ދުނިޔޭގަ އެބަހުރި. އޭނަ ހޮސްޕިޓަލް ޑޮކްޓަރަށް ދައްކަން މިދިޔަ، ޑޮކްޓަރު ވިދާޅުވަނީ ކިޑްނީ ފެއިލިއަރ. ކިޑްނީ ފެއިލިއަރ، އެ ކިޑްނީ ނަގަންޖެހޭ، ނުނަގައިފި ދެން އެންނަ ކިޑްނީ ހަލާކުވާނެ. އޮޕަރޭޝަން ކުރަން ތައްޔާރަށް ކިޑްނީ ނަގަން. ތައްޔާރުވެގެން ހެދުންލާ ހުރިހާ ކަމެއް ނިންމާ އޭނާ އަޅުގަނޑު ކައިރި ބުނީ ތިމަންނަ ބުނެފި ޑޮކްޓަރޭ ކިޑްނީއެއް ނަގަންވާނީ ދެއްވި ފަރާތުގަ ދަންނަވާފައެއް ނޫންހޭ. ގުނަވަނެއް ލުއްސާލާކަށް ނުވާނެ ނޫންހޭ. އެ ދެއްވި ފަރާތުގަ ނުދަންނަވައޭ. ޑޮކްޓަރު ވިދާޅުވި ތީ ވަރަށް މީހުން ނުދައްކާ ކަހަލަ ވާހަކައެކޭ. އެކަމު އެހެން ވިދާޅުވީ އެހެން ދެންނެވީމަ ޑޮކްޓަރުވެސް ދެން ވަރަށް ތަފާތު ކަމަކަށް މި ވިދާޅުވީ އާ އޯކޭ މައްސަލައެއް ނެތޭ އެހެންވިއްޔާ. މިވަގުތު އިހަށް މައްސަލައެއް ނެތޭ ދިޔަސް. އޭނަ ބުނި ތިމަންނަ ދެން ހޮސްޕިޓަލުން ނިކުމެގެން މިއައި މަގުމަތިން ދިމާވެއްޖެ ރައްޓެއްސަކާ. މަގުމަތިން ދިމާވެ ބުނެފިއޭ ހިނގާށޭ އުމްރާއަށް. ދެން ތިމަންނަ އުމްރާ ހިނގައްޖެ. އުމްރާއަށް ގޮސް އުމްރާ ކޮށް. އޭރުވެސް ހަމަ އެ ބަލި ހުންނާނެ. ބަލި ހުރި. ޑޮކްޓަރު މި އޮޕަރޭޝަން ކުރަން ބުނެފަ ހުރި، މި ނިކުމެގެން މިއުޅެނީ. ޑޮކްޓަރު އަބަދު ދެން ހޮސްޕިޓަލް، އުމްރާއަށް ގޮސް އޭނަ ދުޢާކޮށް ޒަމްޒަމް ފެން ބޮއެ ދެން ކޮންމެއަކަސް އޭނަގެ ހާޖަތްތައް ދަންނަވާނެތާ މިހާރު މިހިރީ ބޮޑަށް ބޭނުންވެފަ. އައިސް ޑޮކްޓަރު ކައިރިން އައިސް ޓެސްޓު ކުރިއިރު ބުނީ ބަރާބަރޭ، މިހާރު ނެތޭ ނަގަންޖެހޭ އެއްވެސް ގުނަވަނެއް. މި ހަގީގަތް، އޭނަ އަދިވެސް ދުނިޔޭގަ އެބަހުރި އަޅުގަނޑުގެ ވަރަށް ގާތް ރައްޓެއްސެއް މީ. ދިވެއްސެއް. އިއްޔެ މިދިޔަ ރަމަޟާން މަހުގެ ފުރަތަމަ ދުވަހު އަޅުގަނޑު ފުރުގާން މިސްކިތުގަ ދަރުސް ދިނީ ދުޢާއާ ބެހޭ ގޮތުން. އަޅުގަނޑު މިފަހަރު ސިލްސިލާއަކީ ދުޢާ. އޭގެ ތެރެއިން ޖަވާމިޢުއްދުޢާ، ދުޢާގެ މި ޢިބާރާތްތަކާ ބެހޭ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދެއްކިން. މިއަދު މިރަށު ކުޑަ މިސްކިތުވެސް އަޅުގަނޑު އޭގެ ބައެއް ވާހަކަ ދެއްކިން. ދަރުސް ނިންމާލީމަ އަޅުގަނޑު ގާތު އަޅުގަނޑު ރައްޓެއްސެއް، ދަރުސްގަ އިން ބޭފުޅެއް އައިސް ބުނީ ސަމީރުއޭ، ތިމަންނަ މީ ކޮންސްޓްރަކްޝަން މަސައްކަތް ކުރާ މީހެކޭ. ތިމަންނަ ތާށިވެގެން، ދަތިވެގެން ގޮސް، ތިމަންނަ ބަނގުރޫޓުވެގެން، ތިމަންނަ އެއްޗެހި ނަގާފަ ހުރި ކުންފުނިތަކުން ދައުވާކޮށްގެން، ކޯޓަށް ތިމަންނަ ގެންދިޔާމަ، ތިމަންނަ ބުނީމޭ ތީ ހައްތާވެސް އެމީހުންނަށް ދޭންޖެހޭ ފައިސާއޭ. ތީގަ ނެތޭ އެއްވެސް އިންކާރު ކުރާ އެއްޗެއް. ތިމަންނަ ދައްކަންޖެހޭ އެއްޗެއް. އެކަމު ތިމަންނަ އަތަކު ނެތޭ އެކެއްޗެއްވެސް. އަޅުގަނޑު އަހާލިން ކިހާ ވަރެއް، އާދައިގެ ފަރުދެއް ހަމަ، ބުނީ 3 މިލިއަން ރުފިޔާ ތިމަންނަ ދައްކަން ޖެހޭނެ މީހުން. ހުރިހާ އެއްޗެއް ކޮންމެވެސް ސަބަބަކާ ހުރެ ގެއްލިގެން ދިޔައީ. ދެން ތިމަންނަ ހިތަށް އަރައިފި ދެން މިކަމުގެ އެއްވެސް ހައްލެއް ނެތޭ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވިޔާ ނޫނީ. ތިމަންނައަކަށް ނެތޭ އެއްވެސް މަގެއް، އެ ދައްކާނެ އެއްވެސް ގޮތެއް ފެންނާކަށްވެސް ނެތޭ. ތިމަންނަ ބުނި މިސްކިތަށް އަރާ ދުޢާ ކުރަން ފެށީ. 40 ދުވަސް ގާތްގަނޑަކަށް. 40އަކަށް ދުވަސް ތިމަންނަ މި ކަމުގަ، ދެން ތިމަންނަ ހަމަ ކޮންމެހެން ސީދާ ވަކި އެ ކަމުގެ ވާހަކައެއްވެސް ނޫނޭ. ވާހަކަ މި އާންމުކޮށް މި ކިޔާހެން މި ގުލަނބެރިކަމާ އާފާތުން ޖެހިހުރި ކަންކަމުން ސަލާމަތް ކޮށްދެއްވާތޯ.